Jotoni life-o no problem tongo. Problem no share khaini bagwi 99 percent borok no muchungo. Phiya chwng chini problem no chwng share khaini thangkha hwnkhe no kwbangma borok no, kwbangma ya, joto kuk si borok si chwng problem share khaini thangphuru hwnkhe no khwnanai chini kokno kwrwino wngo. Chwngbo hai se, chwngno phano bwskangni borok boni problem no twiwi chwngno share khaini wngphuru hwnkhe no chwngbo khwnathaya wngo. Haini bagwino chini problem no chwng share khaini phuru hwnkhe no bwskangni borokbo chini kokno khwnaya no wngo. Hinkhe tani bagwi omo hai khe chwng chini problem no chwng share khaini muchuk phano tani chini kokno khwnaya wng. Waisa uisu khe chwng omo hai khe chwng ma salaio. Khwnagra de. Chwng kok khai, chwng mane chwng jephuru chini problem no chwng share khaio. Aphuru khe bwskangni borok kaisa notice khaithaya phano wngo. Mane khwnathaya, bono notice khaithaya wng khe chwng ma hwnlaitio. Khwnagra de, ani kokno khwnagra de. Just ma hwnlaio. Dole khwnagra le, hin. Hai phano se aswk kaham khe no attention rwya, ba chini aswk notice khaiya, ba bwkha bai khwnaya. Bwkha bai chini problem no buchini naiya wng. Tani hai wng ba? Bono question swng khe answer hinkhe no chini oro no. Chini problem bui chwngno sabai phuru le chwng le tani kang khaiya ba? Haini bangno borok bo khaiya ta. Kok hwnkhe oro jaga o se chwng o duniya ni problem no kaisa kok salainai, o duniya ni problem hwnkhe tamo. O duniya ni problem, joto borok no nijini problem no share khaini muchungo. 99 percent borok no 100 o problem nijini no share khaini muchungo. Hai phano khwnanai borok hwnkhe no kwrwi hwnma hai 1 percent borok se khwnao. Haini mano chwng chini problem no chwng buino sani muchungmani hai khe no chwng buini problem no chwng ma khwnalainai. O duniya o bui bai, "Ih, o borok le tongthogo," hwno. "O borok bai kok saui le aram nango," hwno. Hwnjakni muchung hwnkhe no, o bwskangni borokni problem bo jephuru sai tong, bono chwng ma khwnalainai. Chwng mungsa sana nangya. Jephuru chwngno problem, mane, kok kaisa tongo do. Jephuru bui bwskangni borok chwngno problem share khaiwi, aphuru o jaga o mungsa kok sana nangya. Kaham khe boni kokno khwnadi, "Ih, haiya do, ah, uf, hai wngkha, ih, uf." Bo hai khe mane logi rwoi bono kok sai tongo. Bo jephuru problem chwngno share khaiwi, aphuru aswk se logi rwna nango. Kaisa kaisa to kisa dialogue ma rwnai no, nijeni salai tongwi ba, abo kwbang kisa masa. Hwnkhe bo hai khe no bwkha rwoi khwnalaha hwnkhe no, o borok Chwng mungsa kok sana nangya, aphuru bo share khai tong phuru, "Ih, ah, haiya do," hin bwkha rwoi khwnaui boni kokno buchiui khwnai logi rwoi tong khe, finishing bo tai chwngno sai klang thangnai, "Ih, nwng bai le kok sai aram nango," no, "nwng bai le belai tongthok," hin sai klang thangnai. Nwng mungsa se saya. Kok thaisa bo se nwng saya, "Ih, ah, haiya do, ah," aswk se bono logi rwoi tongo. Aphano bono care khai nwng khwnao, boni problem no care khai khwnai tongo. Nwng mungsa kok sana nangya, thaisa bo kok sana nangya, "Ih, ah," hin. Finishing o tai sanai, "Nwng bai kok sai le aram nango," no. Nwng kan nwng bai tongthogo borok, nwng mungsa saya, aphano tongthogo borok, nwng bai aram nango, no. Isi sai klang thangjaknai kho. Because tani boni problem no bo chwng bai share khaini muchuk tongo. Haini bagwino bono chwng notice khai khwnai tongo ba boni problem no twiwi. Ih, o phano le ani problem no khwna ha, no. Tani hwnkhe no kwbangma borok, 99 percent borok no khwnaya problem, nijini problem kaisa share khaini muchungo. Khe bo or jaga se nwng khoroksa, boni problem no bui khwnaya, o mango se nwng le bono care khai se khwnai tong hwnkhe. O manwi no. Haini bagwi se ma khwnalainai. Chini problem no chwng share khai muchuk twi no, chwngbo buini problem no chwngbo notice khai ma khwnalainai. Hwnkhe ang tamo sani muchuk, nwng buchikha na, hambai, love you.